Ni sa tiko saka na vanua, tiko saka na turaga ni vanua, ni tiko saka na marama, tiko saka na gone, tiko saka na talai ni Kalou, tiko saka na manijia, kei kemuni na komiti ni koronivuli. Dou saka na qasenivuli kei na dauniveisusu. Dou sa bula vinaka saka. Au marautaka vakalevu na noqu mai dolava na sova ni vuli e Nativi. Na vanua vakaturaga o Ra. A tu saka na vakanuinui ni na rumu ni vuli vovou kei na program ni vakacoko a mai vakayacori saka tiko na noda vanua vakabibi saka i Nativi. Ena vukea na nodra na vakanadakuya na luveda. Ena noda isolisoli na revurevu ni cagilaba o Winston. Ka mai tara na noda vanua vakacaca sara vakalevu. Ka sa ra na vakanamata tale ga yani. Ena vuke Na muri vuli, matata vinaka saka tiko vei keda, e tara cake na nodra kila ka na gone. E vukea na nodra bula veimaliwai. Ka itekitekivu saka tale ga ni nodra vakatavulici. A dodonu me vakarautaki vinaka na vanua e tekivu kina na nodra vuli na luveda. Au marautaka vakalevu na noqu dolava e rua na sova ni vuli nikua. Dua se qai dola oti saka ga mai qo mai Nabalabala, kei na ikarua saka tiko qo e Nativi. Siga levu saka nikua ni oti saka qo na lai dolavi saka tale ga e dua na primary school. Ia na sova ni vuli qo, tukuni vakawasoma saka tiko mai ni sega ni tara ga me rawa. Era tara na vakatagedegede vinaka me veiganiti kei na bibi ni nodra vuli na luveda, ka me valuti tale ga kina na revurevu ni draki veisau. Rau sa tara saka na veikoronivuli na noda vanua na gauna oqo me rau veiraurau vata na cagi, nanumi ni na cagi kaukaua taucoko ena lako basika, basika mai na noda vanua ena kauta mai na draki veisau. Ko vaka saka kauta mai o Winston. Na tara saka ni sova ni vuli qo e Nativi e vakayagataki saka kina na matanitu e rauta e 150,000 na dola. E vakayagataka na uma ilavo levu qo ena vuku ni luveda. Au talanoataka saka vakawasoma saka tiko mai e liu, dau tara na veisova ni vuli vakabibi kei le 10 se le 15. Ena tara saka tu ga na 40,000 na dola me rawa. Ena gauna saka qo baleta na cagi sa mai tarai keda, sa da vuli saka mai kina. Sa nanuma na matanitu me sa veivakadeitaki na veikoronivuli kece tarai. Sa mai toso cake kina na isau ni koronivuli, isau ni vuli e Nativi, me sa yaco vata ga ena 150,000 na dola. E tara saka gona me dei. E levu era taroga tiko na kena dede ni tara tiko na noda veikoronivuli. E sega ni tara na matanitu na koronivuli se tara e dua na cakacaka ni veivakatorocaketaki e Viti me rawa. E tara me dei. Na yasana saka o Ra e vakila vakataucoko na kaukaua ni cagilaba o Winston. Era bau okati saka kina na muri vuli na Viti, ni vosota, Nativi. Kei na levu na gone lalai ena veiyasai Viti. Au tukuna saka tiko mai cake ni sega ni yaga tale ga meu mai vakamacalataka kina. Baleta na veika sotavi kemuni ga oni na kila vinaka ni a donumaka na laba ni cagi rerevaki ya. Au talanoataka saka tale tiko ga ni mai oti na cagilaba au a liutaka na sasaga ni vakacoko ena veikoro kei na veitikotiko ena yasai Viti. Sa oti oqo e dua na yabaki se tomani saka tiko ga na cakacaka ni vakacoko. Ena vakacaca levu sa cakava na noda vanua na cagilaba o Winston. E sa kila tiko na matanitu ni na taura e dua na gauna na tara vale, na tara koronivuli, kei na vakavinakataki ni gacagaca ni veivakatorocaketaki era vakaleqai. Sa totoka sara na cakacaka ni vakacoko ni oti na cagilaba. A sa tekivu meda vakanamata yani ena ituvaki ni bula. E vinaka sara mai na gauna a ravu kina na Winston. Ni da veitalanoataka na kena valuti na draki veisau e sega ni baleta, tiko ga na taravale vinaka se na tuvaki vinaka ni gacagaca ni veivakatorocaketaki. E bibi duadua na yalo. Na noda yalo vata na lewe ni vanua e Viti me da valuta na draki veisau. Eda sarava na itukutuku kei vuravura na waluvu levu e tara tu na vanua o Amerika. Au talanoataka sara tiko mai cake ena gauna sara ga oqo. Lako sara mai na cagilaba levu o Harvey, sa vua na daku, a qai kauta mai e dua na luvu levu, luvu ni siti levu o Houston mai Texas. E sivia e 6 na milioni na tamata era vakaitikotiko kina, ka sa ra luvuti tu oqo ena waluvu levu ka rauta ni 130 na sentimita na kena cea. Na kena tabavale lelevu, na vanua ni buli yaya kei na kena veimataqali gaunisala. Ia na gauna oqo sa lai vakaleqai taucoko tu na veika lelevu oqori ena waluvu. Sa vakila tiko o Amerika na vakacaca ni draki veisau me vaka ga eda sotava e Viti. Au talanoataka sara tale tiko ga ena loma ni rua na siga sa oti. Luvu na siti levu mai Idia o Mumbai. Luvu na kena veigaunisala, luvu na kena veiqakilo, na kena veitauni. Luvu tale ga kina na kena rara ni waqavuka levu. Ia, oqo e vakananumi keda tale ena veika vakarerevaki e rawa ni kauta mai na draki veisau, ka vakaraitaka ni noda sasaga me valuti na draki veisau e sega wale ga ni ka vakapepa. E sa yaco dina saka tiko. Sa ra vakaraitaka tiko na kena dau ena draki veisau ni sa na dodonu meda na namaka na cagilaba lelevu ka vu mai na draki veisau. Ke dua e sega ni vakabauta me ra rai saka ga i Texas mai Amerika, na vakacaca levu sa vakayacora saka tiko na gauna oqo na cagilaba o Harvey. E 95 vakacaca saka na pasede ni koronivuli era tara vou oqo. E a sega ni vakadonui vakainjinia na kena tara, ka vakaleqai vakalevu vei ira na gonevuli. Sa tara gona oqo, sa tara ena vakatulewa ni injinia ko sa ra vakadavora saka mai na kena ivola. Era vakadonuya tale ga na kena tara na veikoronivuli. E sega ni rawa vua na matanitu me tara ga yani vakatotolo na koronivuli ka sega ni tuvaki vinaka. Oqo ena vakalevu cakacaka ka sau levu tale ga. Ena rawa tale ga kina ni vakaleqai ira na noda, ira saka na luveda. E ka ni rarawa meu vakaraitaka, e so era sega ni duavata tiko kei na sasaga ni valuti ni draki veisau. Era vinakata me vakatotolotaki ga na cakacaka ka sega ni ra kila ni na vakavu leqa ena veigauna mai muri. Qori e vakatakila na sega ni kauwai kei na nodra itovo ni rai na tamata era sega so ni dau veiliutaki vinaka. Na matanitu sa oqo e sega ni tara koronivuli ga me rawa, au sa tukuna saka tiko mai. E sega ni gadreva me ra taucoko ga yani na koronivuli. E sega tale ga ni ra rai tiko ena vuku ni matanitu ga oqo. E rai saka tale tiko ga ena vuku ni nodra tiko vinaka na lewe ni vanua e Viti ena veigauna mai muri kei na nodra taqomaki na luveda. Qori e gadrevi saka kina na cakacaka vagumatua kei na yalodei. Na matanitu ena sasagataka saka tiko na Viti vinaka. Na koronivuli era na vakayagataka na veitabatamata, na vale era na tudei kei na gacagaca ni veivakatorocaketaki eda na vakanuinui kina ena gauna ni cagilaba lelevu. Sa cavuka lawa saka tiko na matanitu ena veivakatorocaketaki e lewai matau ka matata vinaka, na ituvatuva ni kena vakacokotaki o Viti me Viti vinaka saka mai na kena iliu. Ena yabaki vakailavo sara oqo au talanoataka saka tiko ni vagolei kina e dua na umu ni lavo levu ena kena vakacokotaki saka tiko na cagilaba. E vakacavari kina e dua na iwase levu ni cakacaka ka sa vakarautaki tale ga e 170 na milioni na dola me tomani kina na tara koronivuli vovou ena yabaki vakailavo oqo. Nikua e dodonu me sa da marau baleta ni da mai vakadinadinataka e dua na itukutuku bula ni noda kauwaitaki ira na luveda kei na nodra vuli ka marautaki vata kei na dolavi ni sova ni vuli vou. Na cakacaka saka ni matanitu oqo ena tomani tiko me yacova na gauna era vakavale tiko taucoko kina na vakaleqai ena cagilaba ka marau, marautaka na bula ka guilecava na veika vakadomobula era donumaka. Na matanitu saka oqo ena sega ni cegu me yacova ni sa rawati kece na veika oqo. Vinaka saka vakalevu na vakarogo. Tuva ni daku ni keke. Saka ga tuva ni kania na keke qori. Tuva ni daku ni keke. Au dola tu na koronivuli, sova ni vuli kei Nativi. Na ka sa na dola tu qo na sova ni vuli Nativi, nuitaka na kauta mai na veivakalougatataki vei ira kece ra vakayagataka. Musu mada ga me kana keke, e? Musu mada ga me kana keke qori. Tabera rua, kemuni na kau lai tabera rua. Tabera rua na nomu koronivuli. E? Qo na turaga na yacana o Mr. Shah. Ko ratou cakava taucoko tiko na droini ni koronivuli kei na kena tara na koronivuli e vitu taucoko. Au a tukuna tiko na koronivuli liu, na veikoronivuli kece liu a sega tu na kena droini. Baleta ni tara tu ga vakaitalia. Io, sa tara me dei na koronivuli, vinakata na matanitu me balavu na kena gauna, baleta mo ni vakayagataka vakavinaka, e? Io, na ka taucoko ni koronivuli a sega tu i liu. Ka tiko qo na droini ni koronivuli, na cyclone certificate tu qo, na FEA permit, plumber approval, OHS certificate. Dua na tiko vei iko, dua na tiko vei iratou na education, e na dua tiko vei iratou qo. E? Na valeu. Na vasasau. Naka. A musu na keitou keke. A levu tale ga kena cream, a kana vinaka ni keke.